Aliu Sign TV sai lamsu thainai kubo champao pisikhai ye. Chiubora aliu Liangmai niu khangkhat exam katibo pass thiujiu bamme. Pazan dinsai chakhuang thiubo Sir Wikhamlubou Pamai, CDS 1 2024, All India Rank 161, pa haisi Kuilong gasu-e, khatdi pagu address niu sai, present address niu sai Kangmatongbi gasu-e. Chiujiu thainai pa haisi dechiu exam haisi paleng dechiu katang chariubo amanbo, pa preparation kam kiujiu pass thiubo haisi thainai aliu details haisi thainai patu khugasu silune, mai hina king macham khai khe. Tuhoi sai Sir Wikhamlubou Pamai patu haisi welcome thiukhai. Chiusai Sir tu karaiboga thon kiu-e, chiusai aliu Sign TV gu sai lamsu raijiu paopad khai ye. Delosai Sir kumbo maitu, mai sang sang niudi adao khai nijiu exam clear hai chiu thiujiu bamme chiubo wan-ga, mai sang sang niudi adao nijiu bambo-e, chiu bamdadi maira dao phang makjiu bamme, chiu bamdadi aliu Sign TV sai lamsu Sir tu dao khai ni-e, chiujiu request thiubo wan-ga chunwi chunwijiu accept thiujiu wang khaibo pring gasu thon kiu-e, chiujiu raijiu paopad khai ye. Rai kachangboga Sir kiu gu family ga chamai khangjiu, chi singna khangjiu lo raijiu dinkhailo. Raiboga Sign TV di di thon kiu-e, chiujiu alengdi akumbo platform katiboga apuan bora leng pia peng gasu thonjiu dijiu thon kiu di dinkhai. Chiujiu agu family background samlaga di dinkhaine. I sai first son ne aijiu achi khat bamme, chiujiu sai kiumai khangmai khang sum bamkhai, chiujiu aliu agu sibling sai kham niu bamme, chiujiu apuina pi, chiujiu aliu whole family member se seven member se. Chiusai Sir kiu family se original ra Kuilong mai ye chiudi side sa. Kuilong lam kasia bam man mar kam thiu se haiga bam made chiulo. Kangmatongbi ga kam thiu bam made chiulo. Originally ra akidungmi Kuilong mi, chiujiu kham thiura tuhoira Kangmatongbi ga kham thiu bambo-e. Okay. Chiulo saira Sir kiumai se kam thiu se, chiu kalek thiuni mai bam ma, chiu maksai kam thiu chabon, kham, chabon kha kamlo. Kham thiujiu chabon bam kha-e, maidi kami chami thiu kha-e. Okay, okay. Chiusai Sir haise natingdi gasu degu school gasu high school kiu khang, chiu maksai degu college gasu na graduation kamlo siniu chiudi degu details dinkhai ra hina. Agu basic education haise class 10 se agu pass out thiubo se Olivia school ga thiu-e. Olivia ga class 6 gasuniu class 10 katang i kiu khe. Di class 6 katang ra i kakibo Imphal lamdi kiu-e, khatdi Senapati lamdi kiu-e. But then most of my high school days ra i Olivia school gasu class 10 pass out thiukhai ye. Siga class 10 Olivia High School pass out thiukhai lusai niu Imphal ga Koirengei ga Maria Montessori School gase agu 11 khatdi 12 kiujiu 12 pass out thiu-e. And then after that siga sai DM College of Science ga agu graduation kamkhai ye. Chiujiu siga katang se agu graduation kamkhai luniu agu competitive career haise start thiu-e. Chiusai Sir se school kiu, high school chiu maksai college kiu khang wan-ga, class 10 ga chiu maksaira ranking kumbo daokhai kamibo kumbo bam ma? Yo, bamme. Bamme chiusai kasia dinkhailo. Sir, i agu class 10 ga board examination ga agu ha maths ga high school board examination gase agu best maths ga iniu school ga thiujiu highest percentage topper thiukhai ye. Chiu padlanjiu class 12 ga, 12 gu board examination ga ra all Liangmai gu topper thiukhai ye. Ana 10 and 12 ga ye, but then in graduation ga ri topper kumra lukhai makge. Chiusai, Sir haise nating gasudi chiu ariak ra, wijiu, wijiu khangmi topper lu khangmi chiubose side. Chiusai, Sir haise soi makjiu nating gasu i hai ngamra kamkhai ni no, chiujiu nagu ambition khat ra bamra kumme. Chinangdi pachang sara di kamkhai ni, chiujiu nang nating gasu makum khanglo. Initially agu high school days katang ra iniu agu ambition haise, agu machun haise IAS thaning-e, palamra na, najiu lungbam wang-ga idi agu moral haise competition ga ngutkhai kanibo challenging, mai gu competition ngutkhai kanibo feeling ra nating ga di bamme. Chiudi but then i sibo IAS pursue thiu makjiu i class 12 and then graduation kiu khangboga agu interest haise slight change thiu biga siniu CDS ga wangde. But then agu, after now I realize thiu wang palamra class 10 katang ra i se agu natural desire maksara kamkhai kanibo hai, but then aliu Liangmai society ga IAS hai chiu bambo pen gasu kamkhai nibo lungchun si paddi padle, chiu bam tadi 12 graduation wangboga agu maturity jiu khangjiu, agu personal interest kamkhai nibo wangjiu, agu CDS exam haise iniu devote thiujiu wang CDS exam full preparation kam graduation wangse. Okay. Sir niu exam thane chiujiu rangpad wan-ga family lamsu support thiu mathiu malo di kamlo chiu sira competitive exam tuhoi aliu Liangmai nasun makge katam tam mai, mai hina kakeng mandadi exam thar leng rangkang wa chiu wa tingkhailo, paky palu zon lu thalo makjiu thalo pad khe makjiu chiu ta kami mai tuhoi keng bambo, tuhoi dis chiu bam mai, maise bamkhabo chiu sijeng gasu family lamsu support thiu khai mathiu khai malo. Agu parental side gara support thiukhai makbo lung makge, iniu kamne chiuboga always they are ever ready to support me in kam kaningbo gu endeavor ga kam raleng support thiukhai khaine. Okay. Chiusai ra, brother niu exam thalujiu padma pakak kak sai ra, keng attempt keng thiu wang misai sui padma bon ga nakhuga discourage thiubo wajiu kawang bo-e chiu nang si di chiujiu overcome thiu lamlo. Agu i CDS examination haise graduation gu stages ga di first final year gase i thahaobo-e. But then siting graduation kiu wan tina i agu full dedication haise competitive exam leng, pagu exam lengse prepare thiu ngamlu makge, because agu graduation wan ga i graduation di kam bam sai suijiu full focus thiu ngamlu makge. But then graduation leng pagap chiujiu i CDS leng prepare thiu-e. Chiu sibo wan gara first agu after graduation gu first attempt haise CDS 2, 2022 ga thao-e. Chiu CDS 2 siga ra hopefully Tingwang lungsa pen gasu agu written clear thiu-e. But then agu SSB stages gase i pad mi-e. Sibo wan ga khuga discourage kathiubo kengkha wang-e. Because fail thiu wangboga meng mai dila mengjiu competition ga jaoboga i agu weakness dejiukha i realize thiu-e. Situ i overcome thiu raleng agu main anchor saira spirituality chiu, maksara agu focus haise spiritual ganiu Bible kum pabo, spiritual attend thiura sian agu strength se i lukhang lane. Okay. Chiusai, sir niu exam thabo, haibo CDS exam thabo haise dechiujiu preparation kam wanglo, preparation haise kam kamibo details nang chiu di dinkhailo. I agu CDS exam prepare thiubo hai graduation wan ga thiu wangde, but then graduation wan ga i agu examination haise crack thiu makge. Chiujiu iniu analyze thiu wangboga agu main weakness haise paper haise every examination haise pagu system bamde pagu mark scoring system di bamme. Chiujiu CDS exam ga ra iniu maning haibo ra English paper se important thiu chang thiu chiu maning khai-e. Chiujiu agu graduation thaboga di agu paper haise English ga low thiu pen gasu padmai chiudi maning kum khai makhung-e chiujiu. Agu graduation loilung pagap chiudi agu main focus haise i English haise leverage makse i leverage thiura kamme. Chiulung pajiu graduation ga loilung pajiu agu prepare thiuboga GS di improve thiura leng kamme. Sigase prepare kam wangboga mostly agu mark haise tuhoi tandi agu score se phone sara English se maximum weightage thiu wang rabo-e. Because sise game changer CDS exam ga ra. Chiusira sir haise graduation kam bam ting haise prelim thalo pi tha-e chiu side si thadi pad makge chiu disa. Chiusai ra next thalan raleng si nang dechiujiu prepare kamlo. I agu graduation kiu bam ting tha-e, chiudi padlu makge because iniu agu education khatdi agu graduation kambo pen gasu agu study ga di effect thiujiu pila clear thiulu makge. But then graduation leng pagap i thara ramboga agu weakness i analyze thiu wangboga agu examination analyze thiu wangboga agu CDS examination gase English paper khatdi GS paper bamme. Chiujiu main scoring paper haise English hai chiu iniu realize thiujiu agu mark haise English gasuniu leverage thiujiu score thiujiu agu mark haise kam kalunjiu crack thiu raleng prepare thiuki-e. But then in hand sibo wan ga di agu GS ga di i improve thiujiu with dedicated time pilujiu around 6 months kumra prelims niu i full focus thiujiu prepare thiujiu crack thiu-e. Okay, chiura sir, CDS exam lamga kasia dinkhailo? CDS haise Combined Defence Service Examination ne, haise UPSC niu conduct kambo exam ne. Tingkum khat ga twice kam kambo haise CDS 1 and CDS 2. CDS examination maksara four branches bamme. First gasa IMA, second gasa INA, third gasa IFA, chiuluniu last gasa OTA. IMA nai OTA haise army gu entry, khatdi INA haise Indian Naval Academy rabo-e, IFA haise Indian Air Force gu lam rabo-e. Chiujiu IMA gase, IMA nai OTA se army gu-e, but then IMA haira permanent commission thiujiu, OTA haira short service commission rabo-e. Chiujiu iniu prepare thiura OTA se prepare thiura short service commission gu piu se. Chiusai de chiubi na OTA se choose thiulo maksai pagu details se nang poi dinkhai khilo OTA lam sa. IMA khatdi OTA se army ra army branch se. Chiudi iniu OTA mainly choose kathiubo ra, OTA gase English science, sorry, English nai General Studies GS rina jao-e. Chiudi IMA ga ram pad saira English, GS khatdi Maths jao-e. Chiujiu OTA ga ra i Maths jao mak pen gasu agu preparation se kam la pen gasu, asara Maths gu guidance haise khuga, iniu prepare kam khuga bam mak pen gasu, iniu OTA se opt thiu-e. Chiusira sir niu dinnibo kumjiu CDS haise short service bamme maksai permanent bamme chiu-e, chiusira short service maksai permanent su pagu benefit se dilo? CDS ga IMA haise permanent commission rabo-e, chiujiu OTA se short service commission rabo-e. Pagu pagu personal interest ga bamme ni kamra IMA choose thiulo khatdi OTA choose thiulo chiura. Main difference haisira IMA ga wansai permanent commission rabo-e, permanent commission ga ra nang tingkum 20 se army ga ngao jiu kam rabo-e si masu ga nang mpad bo se mpad saira, mpad suilabo di permanent commission till 20 years nang service kam rabo di bambo-e. But then nang OTA short service commission ngao saira, you will be nang tu tingkum 10 lungga, tingkum 10 ga mpad raleng chance di pine, after that, and extend to nisa 15 years di, come down na sibo, 15 years ga mpad raleng di tu chance pirabo. Haise the basic difference between IMA gu OTA se. Chiusai sir haise CDS exam haise nang de chiu keng attempt kam khailo maksai debo kumniu nai nang exam haise nang clear thiulo? I agu CDS attempt haise graduation ga twice kumra thakhai-e, chiulu padjiu after graduation, i first attempt se after graduation 2022 CDS 2 si thawe. Chiu siga se written padle, but then in 2023 April ga i Allahabad ga khangjiu agu SSB leng tadbo, se interview leng. Chiu siga se agu SSB ga fail thiu-e. Siga fail thiuga chiujiu i 2023 gu CDS 1 and 2 ra i appear thiu makge. Lamra gu slight change in environment bam pen gasu. Chiujiu i wang CDS 1 2024 se prepare thiujiu clear thiu kalamme. Siga balance agu written haise clear thiujiu i Bhopal ga agu SSB se meng kalamjiu si meng gana agu second attempt after graduation sise i clear thiubo-e. But then overall sara agu graduation wan ga apply thiu sara i four attempts kumra pi-e. But then my dedicated preparation ga i twice attempt, second attempt ga ko. Chiusai sir haise first attempt gase fail thiu mide sa, SSB guse, chiusai nang de chiu bi se fail thiujiulo? Agu written exam se loiluboga i agu SSB leng i prepare thiu-e. Chiujiu agu main tuhoi agu success thiu kalu se iniu re-introspect thiu kaluboga SSB haise personality test se, haise wholesome, holistic nagu well-being nang di gu kamlo nagu mental khatdi heart gu pakhiang agu personality test thiu ma chiuda agu main factor agu determine thiujiu agu confidence level di wajiuga low thiu bamdi-e. Lamra i agu first SSB attempt haise hai Karatongdi Imphal ga bamjiu kamme. Siga agu mentors environments di weak mak pen gasu aliu gu environment factor haise influence thiu agu SSB ga. Chiu pen gasu agu moral confidence kumbo prepare thiuboga available thiu mak pen gasu agu confidence level se low thiu mine. Chiujiu i di meng agu prepare kamlujiu exam thabo sidi iniu meng mai gu dilam UP gu Allahabad ga meng thabo-e. Chiujiu siga mengbo wan gadi exposure haise hailamra Manipur ga ra Delhi, UP kumbo exposure lung kamakbo pen gasu agu knowledge, awareness, society gu awareness haisidi wajiuga aleng wad bamdi-e agu first attempt ga rijiu. Chiu pen gasu sisiniu sigu factor se agu overall confidence ga tu discourage kathiubo, maksara angao thinatu look down thiubo sibo di kengga iniu meng attempt thiubo di fail thiu-e. Chiujiu tadmeng tu maga mai gu awareness maitu ngaoboga, akhuga like weakness feel thiubo se sibo ngao nai kamakbo meng for the first time I travel train kumbo tadboga, maksara mai gu environment kasanboga, meng ngatboga, direct exam ngatboga, agu confidence level di, chiujiu reduce thiubo pen gasu, my confidence level and also agu environment haise, agu SSB leng prepare thiurabo, overall kathiubo haise tu impact thiuchang thiu-e chiubo di maning khai. Chiusai sir haise nagu first attempt SSB haise thalujiu fail thiu de chiu de sa. Chiujiu thalubo sai di, nakhuga second thalan sak rabo-e, thalan lujiu i pan kan sak rabo-e chiubo nakhuga makum palan mase de, chiujiu na overcome thiujiu makum palan mase se. Agu first SSB Allahabad ga thalu sai agu environment haise change thiu-e. Sibo meng exam thalu sai chakilang wang lamane, Delhi ga wang bamkhai-e. Chiujiu agu sigasuniu agu preparation haise Delhi ga bam bamjiu agu second attempt tang siniu prepare thiujiu, haibo exam haise ni crack thiu bawe. Chiujiu agu first failure attempt ga, first attempt ga i fail thiubo sai wadi personally wajiuga discourage kathiubo di wadi attack wajiu kha wang-e. Palamra haibo exam se si-e chiujiu, exam malak makbo de, written ra mai kengdi para pabam pabam-e. Chiu bam tadi SSB haise kumbo pen gasu wadi discourage kathiubo wajiu kha pale. Chiujiu haise aleng ma, haise aleng ma ma chiubo question di wajiu kha wang-e. Chiujiu agu mental notion khatdi agu iniu continue thiura ma thiu mara ma khatdi wadi akhuga di challenges wa khat wajiu khatdi wang lane Delhi ga kham bamboga. Chiujiu wang Delhi ga bam lamboga agu environment change thiubo pen gasu maksara i ndam song bam ma pen gasu agu further progress ta hanglan rabo, next step ta hanglan rabo, agu decision factor haise rabo ga, akhuga disturbance wajiu kha bamni-e. Chiu bam tadi agu preparation saise i CDS 2023 gu CDS 1, 2 ra, 1 ra i prepare thiu makge, palamra i agu SSB leng prepare thiu pen gasu i agu written exam leng prepare thiu makge. Khatdi sibo exam wan ga agu SSB gu exam si bambo gasu prepare thiu makbo CDS 2023 jiu. Chiu pen gasu npadlujiu agu CDS 2003 tha kamakbo ramba ra i Delhi ga bamjiu agu environment factor jidi wajiu gu change thiu. Chiujiu agu cope thiurabo gu preparation haise pura new environment change thiu pen gasu agu full dedication pi ngam lu makge. Chiujiu akhuga di at the same time discourage thiubo i agu field katambo ga choose thiusu ma, field katambo ga agu calling bam ma chiujiu i maning khaijiu field katambo SSC exam di para kakhat, SSC CPO haise iniu chiujiu kakhat leng thiujiu chiu madam ni chiujiu in time of gap siga i prepare thiu ga-e. Chiujiu sibo gu exam haise padlanjiu i CPO haise fail thiubo lamga tida khuga se full discouragement haise i khuga wang mine. Nde kamjiu haibo gu CDS di pama SSC CPO ra i di alung suna full confidence di pa ngam lu ye. Chiujiu alung ga feel thiubo di bamne. But then haibo gu tangdi i fail thiu lam mine. Chiujiu CDS di fail thiu, chiujiu wangpad di CPO di fail thiuboga my moral courage ajiu wajiu thiuchang thiu mine. Palamra, it's two times straight ja, exam khat fail thiu lum, but khat fail thiu kalam ga de, alung ga se i ra ngam lam ne, what is wrong chiubo se ja gu, true calling sin delo chiu akhuga realize thiu wang-e. But then at that point of time iniu alung sun ga ra wan machang, uniform gu service haise kamkhai nibo, akhuga alung sun ga drive haise bamme. Chiujiu I used to wan khaisara think ja future with me being an officer, malum citizen kum kum khai. Chiujiu agu drive haise iniu sibo fail thiu saniu i ndelo chiujiu akhuga iniu search thiukiubo by personal means ja, chiujiu face thiukiu, chiujiu iniu critically analyze thiu makga, chiujiu iniu CDS thanne chiujiu CPO fail thiu lu saniu CDS tha ranne chiujiu agu resolution si wang lambo. Chiu sibo minra is a full dedicated, I will not, i khatdi exam ki tha lakge, CDS haise iniu tha rabo until unless I crack this, i kakibo tha lakge chiu sibo se full resolution after my CPO failure se khuga drive se wang-e. Chiujiu agu strength haise nde ganiu wanglo chiu saira, i se ndam song di i di in depth thiujiu spirituality ga wajiukha, chiujiu i di bamme. But then after my CPO failure, I started searching for my purpose. In the atu purpose bo chiu in depth ngao-e. Siga suniu agu spirituality maksara i Chara khuga ngut kasan wai sa agu ga iniu Bible kumbo palu, prayer kumbo kamlu chiujiu ijiu ngut san ngut sanjiu agu purpose haise clear define thiu leng in, after CPO failure chiu khat kum ra ye fully chiujiu ang mang over depressed thiu mai sikumbo stage di bamme. Chiujiu haibo was in a, agu every preparatory stage ga i se every day chiujiu agu focus haise agu knowledge ga ronna depend thiu makjiu Chara khuga depend thiujiu Bible kumbo everyday pa-e to clear my conscience, you know, nde kam ralo kadibo next further step nde gu ralo kadibo se. Haigu conscience leng jiu agu Bible pa prayer di kam chang bamme chiu leng jiu agu parental support haise include tingkum de. Parental support haise akidung mira, apui na apiu di, Chara tu si di ra si, si-e, chiujiu apao ra mi agu relative close kinsman di, Chara tu si chang si, chiujiu paliu na leng thiujiu. Every time kheng thiu khabo di, paliu na kheng thiu kha-e chiujiu, paliu na kheng thiu khabo ga, riga i na di chiujiu, agu purpose ndelo, ya haise kam rabo-e. Chiujiu CDS ga i na focus thiujiu, agu strength haise, agu knowledge ga na rely thiu makjiu, Chara gu pumtan haise rely thiujiu ye, agu every step of my preparation haise spirituality ga ngao lujiu, in hand agu kadihpiri gu knowledge di, haiganiu haise na total up thiujiu, agu preparation haise tadkiu hao-e. Karaibo exam ga nang fail thiu se nia de tuhoi din ban ne sia. Chiu sira nang tuhoi exam nia fail thiulu sai nang se pasum piu tuhoi CDS thalanbo ga se karai masuang di tu haichiu i palan maksai do lakge chiu lungchun palan ne chiubo palan ga se chiu saira karai masuang pungkak nia ripabo ni nang sai, tuhoi gu thabo ga se pungkak sum pa khang mibo rabo-e chiujiu maning-e. Chiusai nang gu aripabo gu, nang pagu timing se nang chiu manage kamlo? Agu CDS preparation ga i agu overview phiu wang sara CDS haise written examination katang ra knowledge haise pageng bam cham bamme, information kumbo jiu static haise pageng bam cham bamme written exam ga ra. Chiudi SSB ga wang sara i se SSB haise personality test hai chiubo. Chiujiu agu knowledge haise loina ra crack thiu ngam nai de examination se agu overall well-being, your heart, your mind, and your physical, so medical di pakhiang fit thiu rabo. Sibo peng gasu agu written ga ra i agu study haise fully dedicated to my studies, static portion dedicate thiu thiu-e. Average ga i around 8 hours kum ra pa pa-e jiu average ga, but not more than average ga 8. Sira i exact calculation na maintain thiu makge, but then agu preparatory stage ga written ga bidi, SSB ga bidi, I stick to a very good daily habit jiu. Nai machang kambo i agu conscience clear thiu bam leng, agu target agu focus si bam leng jeng gasu daily activities, daily discipline ra i maintain thiu chang thiu-e. Siga na agu preparation ga influence thiu mak leng jeng gasu social ra, social activities kumbo jiu student union kumbo maksara any outside, not related to my examination ra i khatdi personally involved thiu makge. Because i siga involve thiu gapta agu direction haise clear tam tam agu kamkhai kani mo se deviation se wang wang-e. Siga na agu social involvement haise i Delhi ga khangbo gara maidi sidi sidi si keng makge. Chiujiu sibo peng gasu i di wakhat aliu gu akami tu kumbo majang lo rung tadbo maksara outgoing outdoor kumbo kimeng kitadbo haise pampang kam makge. Palamra I want to be focused for my written examination jiu, chiujiu agu information kumra always in check gather up di bamme. Chiujiu agu preparation ga i agu arai paroi ni makjiu I don't compromise with my health. Health di compromise thiu makge, chiu katiu sa di maintain thiu-e because agu examination written haise prepare thiubo ga it's a endurance thiubo exam mi pakhat sibo peng gasu like daily thiujiu momentum maintain thiu leng nai machang jiu agu health leng di maintain thiujiu kambo-e. Chiujiu haise khatdi sleep kum kajibo kumse ira almost approximately 7 to 8 hours every day is sleep, rest proper lule. Kamra i kamra haise sleep proper thiu maksara agu focus level haise somi somi din observe thiu-e. Chiujiu agu dietary kumbo di diet di chiubo ga di chiujiu i strict chang thiu-e. Chiujiu maira train ne Delhi ga khang sara tuhoi junk food kumbo se wajiu bamme, everywhere is a street food di keng keng. Delhi is very much popular for street food. Sikumbo di agu diet ga di constraint chang thiu-e. Diet chiubora iniu katiubo se, diet chiubora very costly katiubo chapot di makge chiu, chiu pageng kahabo katiubo se foods that are not healthy for me sise i constraint di-e, junk food kumbo katiubo se. Overeating gu kam junk food, oily gu kam chiubo se, it affects aliu gu mind tu affect thiu, agu focus level tu affect thiu, chiujiu iniu agu preparation ga observe thiu lejiu. Social factor, food factor, healthy maintain thiu chang thiu, chiujiu agu preparatory stage ga clue dinkhai kumjiu agu spirituality iniu maintain thiu chang thiu-e. So every day Bible kam makjiu, kheng thiubo kumra haijiu agu daily habit, written examination. Chiusira sir, haise, karai gara Manipur gasu bamjiu preparation kam thabo chiubo se. Chiusai Delhi khang lanusai niu, Delhi khang bam preparation kam lanusai niu tadbo chiubo. Chiusira Manipur lam bam preparation si di kam bilo, Delhi lam khang niu widiang ma pu changes si dilo. Manipur ga kabambo preparation nai Delhi ga preparation ra pura big difference e. I pakakhat I used to think, pon pon ngasam kumbo, i Delhi ga khang bam nang maksara, bam maksara agu examination haise i crack thiu lak chiudi pakakhat realize thiu-e. Because Delhi ga khang sara, isa NCR region gu pen gasu chamai kasi kasi midi, wa kasi kasi midi, keng jang keng bamme, chiujiu paliu gu society environment di wajiukha totally different from Manipur. Manipur khoi i kabambo ga Kalautumi region gara it's like village level e, chiujiu agu mentality scope, iniu amakum agu conscience, agu ambition, iniu kamrabo se resources gara available thiu makge. Because SSB gara personality test gu pen gasu environment factor haise play thiu san thiu-e. Chiujiu karaibo attempt ga Manipur ga written ra Manipur ga di crack thiu ngam lu-e. Crack thiu thiu-e chiujiu. Chiu kam di SSB gu preparation gara Manipur ga bamniu bamjiu aliu gu environment factor ra awan jeng ga bam mai, maksara kikhun mai. Nakambo aliu gu standard haise low thiubo pen gasu, atu leverage thiu ngam makge. Chiudi Delhi ga khangbo ra chamai gu top notch takhai kadihpiri ga pad kabambo gu resources available thiu maksara, chamai niu kam kabambo gu living style standard si ngam gu atu kadi motivation factor wajiukha di bamme. Chiujiu khang Delhi ga bambo ga, atu di angao thiuniu than matip khai kanibo. Chiujiu akidung mina atu Delhi ga khang pi bam khailujiu agu target kam raleng niu paliu kitu paliu di sacrifice wajiukha, financially di, spiritually di, wajiukha paliu wadi akhuga believe khaibo pen gasu sigu believe tudi aidi nga hai kanibo paliu niu chariu hai kanibo chiu, sigu strict ra Delhi ga khang di agu strictness maksara agu iniu kamrabo ga mental focus haijiu, haira pura level up thiu mina hai Manipur ga kabam suang ra. Okay, chiusira sir, SSB gu exam process se dinkhailo, maksai SSB gu lam ga nang chi details se poi dinkhailo sa. SSB haise pagu full form niu sai Staff Selection Board e. Haise personality test e, haiga paliuniu test thiurabo se officer like quality di bamme, 15 officer like quality bamme, haise paliuniu assess thiurabo-e. SSB conduct thiubo haise jeng mangiu bamme, 5 days conduct thiu-e. Haigu 5 days haise SSB leng jeng gasu army camp ga mengjiu conduct thiurabo se. Paliuniu aliutu call letter wangboga centre se paliutu aliutu kherabo-e. North, South, Central, East chiujiu centre madai bamme army lejiu. Siga tadjiu paliuniu atu katiu kasabo di any facilities within sigu 5 days gu katiu kasabo, anything will be done by army jiu. Chiuniu first 5 days ga first haise screening process thiu bamme, first day naise screening process. Chiujiu wang second day naise, second, third, fourth, fifth naise psychology test, GTO test, chiujiu interview haise. Haibo sum haise paliu, those who get screening, haibo gu sum haise paliu test thiurabo-e. Chiujiu last day na fifth day naise conference out chiujiu bamme. Chiujiu haibo gu SSB tad raleng jeng gasu first attempt katad maira TA chiujiu bamme, travelling allowance jiu. Haise first ga kameng maise, wangniu paliu tadmeng tadmariu kuangbo gu fare se army mainiu pirabo-e. But then haise exclusively only for the first attempt. Those who are coming for SSB only for the first time jiu. Chiujiu second, third attempt ra travelling allowance dungma. Haise the whole process of SSB tad rabo se. Chiusira sir haise CDS gu exam leng coaching lu ma chiu maksai chaki ganiu ronna chiu preparation kam ga chiulo? CDS exam haise written nai SSB bamme jiu. Chiujiu agu written leng chiujiura i coaching khatdi tad makge, agu self study ganiu kamme. Through online study materials, YouTube ga kumbo, pagu overview of the examination phiulo, pagu books requirement phiulo, khatdi pagu PYQ previous year question phiulo niu i written exam ra clear thiulu-e. Chiu bam tadi SSB leng ra i coaching lukhai ye first attempt ga di, second attempt ga di lukhai ye. First attempt ga ra i army gu Shillong gu Umroi Cantonment ga lu-e, siga se through the help of Lieutenant Colonel Sangsumbo, pagu through ga suni army camp ga meng bam haliu je. First SSB attempt leng ra siga prepare thiu ga ye. Chiudi, again, in my second attempt ga ri Delhi ga bamniu pen gasu Delhi ga di SSB 14 days, SSB coaching haise lukhai ye. Chiujiu SSB leng ra coaching lukhai chiudi, written leng ra coaching lukhai ma. Chiusai coaching lubo gu benefits sa din khailo? SSB coaching haise 14 days, mostly 14 days thiu-e, chiu haise psychology gu di kam, GTO di kam khatdi interview di pikham, paliu gu exam gu process haise pikham din bi-e. Chiujiu haiga coaching gu, SSB coaching gu benefits haira main coaching kum jaoboga, you get a chance to expose to all the competitors, nagu comrades mai, namjang mai, competition kazao mai tu nang expose ra chance pi-e. Chiu haiga nagu ngao thiuna, nagu weakness introspect thiurabo, khatdi officer mai nadi tu check thiuboga weakness introspect thiurabo, ngao thiuna judge thiurabo opportunity wajiu kha bamme. Chiu ainiu akilung aroina prepare thiu bam sara, even the examination haise 5 days conduct thiu pen gasu pagu process di pass thiu-e. Agu concept di thiu ngam lakge ja. Chiubo coaching ga tad sara, how to conduct the examination di ai silu ne di confidence level si wang mi-e. Pazai si simi sara, because process keng pin gasu. Chiulu jam palan ja, main competitors mai rongga ainiu in hand ja personality test haise ainiu main conduct thiu pazai ali si ai perform thiu gapjiu de, automatically ainiu kamkhai mi atu introspect thiu di padlu-e confidence level expand thiu le. Chiujiu most of the SSB coaching center haise ex GTO, ex interviewing officer, ex psychologist mi wang kam mi dibo, wakhat SSB ga paliu dam suang kam mi ja, chiu paliu atu system pazai kumbo katipi di sara, atu agu preparation ga boost chang thiu haise SSB leng ra aleng agu Delhi ga SSB katabo ga it helps me a lot. Ainiu kamkhai mi bo alungchun ga, ainiu introspect thiu aleng chance wajiu kha pi-e. Chiusira sir, SSB first stage, second stage haise dechiu dede kamlo gu process se explain thiu khailo. SSB first stage khatdi second stage haise, first stage haise only one day ye, first day ja, je screening day thiu-e, haiga test thiurabo se, next second stage ga test thiurabo se overview kang test thiu-e. Chiu soni after screening thiu le sainiu, kamrabo se just overview, everything se include thiu-e chiu siganiu. Chiujiu siga se kamrabo se screening process thiujiu bamme, siga nagu reasoning IQ gu phuirabo maksara group discussion gu madi bamme haise, first day se, chiujiu siga ngut kulu mai sira second stage tingkhai jarabo-e. Chiu maksara first day nai se screening thiu kulu ma mai sira, even on that very day wang lamra paliu kham di chiujiu sen thiu lamra chiujiu ngut kulu mai se second stage leng ngut rabo-e. Chiujiu second stage leng ngutboga 4 days si bamme, 4 days ja, first day nai psychology test kamme, psychology to test our psychology ja, haiga exam ainiu written thiujiu kamrabo haise psychology test haise ja. Chiujiu second khatdi third day haise haibo lungki gasuniu GTO thiujiu bamme group task gu ja, ainiu group thiujiu involve thiurabo. Ainiu role mana haira, ainiu activity thiujiu changam kamrabo officer niu ma gasuniu meng, agu team team thiu lun de ja, team team thiujiu meng paliu maksama ainiu perform thiune. Chiujiu haibo psychology test khatdi GTO chiujiu group task officer haise kam kabambo wan-ga interview thiujiu bamme, interview kamrabo ja, interview one se, haise paliuniu agu confidence gasu siniu, candidates gu confidence gasu se paliuniu interview haise process haise within these 3 days pikhiangniu kamlo ye. Haise chiulu padjiu, kamlo lun padjiu conference day thiujiu bamme, conference day haise last day rabo haise. Haibona khatdi activities kamla mane, is assessors mai wajiu kha bamme dibo, psychology khatdi GTO assess kamla mai ja. Sibo officers mai paliujiu paliu uniform wanglo conference hall ga paliu kham thiu taolona paliutu kuwang lona about the SSB, nitu paliu, nitu kamlo, bamlunga bamsama, or just aliutu ngao lenra leng officer, assessors maitu ngao lenra leng conference day tu specifically result pira nai ye. Chiujiu haibo gu haise second stage rabo ja, first stage, second stage haitu saira conference lun pagap chiuta kham chiujiu conference kham lun sai, pagap na atu result se announce rabo-e. Result se announce lun sainiu, medical process se kamwok rabo-e. Chiusai sibo leng jeng nang dechiu preparation kamlo? Agu chira tuhoi first stage, second stage gu chiu nang di tingkiu mine sia, sinai jai nang dechiu preparation kamlo? Agu written examination kulu prepare thiubo dinkhai mine chiujiu agu SSB leng pull up thiujiu agu preparation haise iniu Delhi akhang bam kamiboga agu environment di change thiu-e. Chiujiu iniu maning-e chiujiu SSB leng ra environment haise important chang thiu-e. Psychology test chiujiu bamme. Psychology test haiga haise aliugu mentality niu chiulo aliugu lungchun siniu chiulo chiujiu atu pi paliu exposure raleng within limited time span ga agu mentality niu chiulo chiujiu min para leng paliu kamme. Chiujiu haibo gu psychology preparation leng kumse environment positive kathiubo environment kum bamra kengwang influence kathiubo kawibo good environment ga cha. Chiujiu iniu kulu dinglo kumjiu, agu psychology aspect leng iniu kambo hinara positive, agu mindset positive bamra leng, iniu arai gu mapaboga self help book gu mapai positive thiura leng positive book that is good for us gu mapai. Chiujiu wang, Bible reading gu masidi keng-e because Bible reading aphang saira, so many things atu positively moral boost kanu kamji kanu discipline kanu bai chiubo sikumbo di keng Bible ga about life ga khaine. Haisiniu agu psychology di influence we chiujiu Delhi ga bamboga aka phenmai agu exam prepare thiu kam chammai, CDS mata di competitive exam kanda di paliu bamme. Chiujiu paliu kabambo pen gasu agu preparation haisidi agu good friend circle iniu build thiu-e, agu friend circle jiu tu build thiuboga agu psychology khatdi sibo one on one ga GTO kumbo di group task chiu mai rong ga meng, chiujiu dena gu group task chiujiu bamme siga maitu chalad kadimbo knowledge kumbo share thiubo, maksara team activities kumbo involve kathiubo haise, agu group thiujiu bambo pen gasu haise atu leverage thiura agu performance gajiu, chiujiu agu SSB preparation ga ra i as far as possible SSB preparation ga padjiu written kumna araira wajiu ga pa damne ye, but then outdoor activities kambo, engaging with friends kambo chiujiu chalad kumbo discuss kamboga unnecessary topic ga chalad damakjiu valuable thiubo topic kumbo chalad damakjiu valuable friends sikumbo gase i interact thiujiu kamchang kamme chiujiu, agu physical se agu physical mental alertness se bamra leng iniu every morning kumbo jogging kumbo tabo or then evening kumbo gase sport activities, group kathiubo activities football kumbo volleyball kumbojiu, haikumbo se group activities se pon machang everyday haise i mathin tan tan-e. Because group activities ga i se wat mathin ni saira I have to coordinate with my teammates jiu agu players ni coordinate thiurabo, mai di chalad pen rabo haise di i akhuga exposure si wang-e. Haise GTO ga wangjiu aleng thiu important chang thiu-e because GTO ga wang saira group discussion kumbo di bamme, chamai khang kariu san kum khailuniu group discuss kam rabo jiu, chiujiu group task tu di bamme, chamai khang kariu tu kum khailuniu problem solve thiurabo, chiujiu haiga, ai chamai akam kum zangniu chalad chalui kumbo coordinate thiu ngam mak saira, meng SSB ga meng nang ai de confidence low thiujiu chamai gu psychology si ngam mai dibo, chiujiu si ngam meng jiu agu teamwork, team activities haise involve thiujiu thiu-e. But then akam tu mazang-e chiu bam tadi teammate kam bam tadi without specific purpose jiu, which is not beneficial for me kamai. Chiujiu Delhi akhang bamboga strangers wajiu khujiu dao-e, Manipur ga bambo tingga ye, khao mitu kuma dao ta, dao jiu mai chiujiu, they are more superior intelligence kumdi wajiu high thiu kula mi chiujiu paliugu work ethic di wajiu khuame. Disi kumbo sidi ngao khatboga agu moral se elevate thiu-e chiujiu paliugu, paliutu mazang mazangboga paliugu psychology ni chiulo, paliugu makum haise ni chiulo, chiujiu exposure se khuga pale. Tamai psychology, GTO kamboga, khao mibo psychology thiu mak saira meng, ai khao mibo ga meng kamra sisi paliugu psychology si mak saira, kam ngam nai chiu paliu khao mira, paliu khon keng-e chiubo, paliu khon keng-e chiu na maji mamo ma tadi, sometimes they used to paliu khon keng na kham di si-e me. Chiujiu kumbo sidi, paliu lun sini chiu silo, ni chiulo chiujiu meng, ai paliu rong ga meng bam ni, ai de khuga di confidence high chiu tang ni chiujiu, Delhi akhang bam wan ga, kumbo chance di wajiu kha pikhai. Chiujiu, haisi agu psychology GTO hai kumbo sidi, chiujiu sum up thiujiu prepare thiu-e chiujiu, wangjiu agu interview nge leng kumra i practice kam haise, speaking kumdi angao thiuna English ja, English is vital thiu-e, SSB language ja, English. Palamra everything mai masuang men chalad dinrabo raorabo English kam chiujiu English lengdi interview lengra i angao thiuna practice speaking di kamme, chiujiu mirror masuang di everything that I can possibly do ja, phiujiu kamme. Chiujiu video recording kumdi kamluna, haisi nde ga maolo haisi ngao thiu in angao thiuni phui phui ja. Chiu haisi da agu interviewing process kamra. Chiuniu for SSB prepare thiurabo ra knowledge base ga wang sara current affairs kumbo kadihpiri ga nde pabam lo, kadihpiri ga nde kam lo ga chiubo se awareness hai important thiu sang thiu mine. Palamra interview ga di kamne, psychology ga di kamne, GD ga di kamne, news kumbo pabo, newspaper kumbo ra regularly every day pa tan tan di wi. Chiuniu YouTube ga di kadihpiri ga pad kabam haise khong every time top notch awareness haise bamme. Chiuniu Delhi ga kabambo gu benefits ra everything that is happening around the globe se influence thiu Delhi ga cha. Chiu de haise agu standard haise elevate thiu ne ka bamra. Delhi ga khang bamra, Manipur ga bam suna cha. Suna agu environment change thiu gu wa chiu. Chiusira sir, CDS exam khaibo chiu maksai CDS kamne chiusai ari pabo ra na makjiu chiu maizai maili di sirabo tam de cha. Chiu si de chiusaira sir niu maizai maili sileng khalam khalam student gu experience din mine chiu bam de ari pabo ga na degu subject ga na pa keng lo. CDS preparation ga written bamme, khatdi SSB test bamme ja. Chiujiu written panai SSB se pura different subject ne, written ga ra English bamme. English haise 100 mark ye 120 question ga ja. English sang English ramme. Chiujiu agu strategy ra ye English je score thiu kena kamme. Lamra GS ra unpredictable ye chiubo question haise. But English ra focus thiujiu kamsara 80 above di score thiu thiu-e chiu. Chiujiu haise agu targeting factor agu kham thiu CDS prepare thiu-e nimra English se get up thiu rabo. Chiujiu but GS bamme, GS hai 120 question ne. Chiujiu but siga se 120 question ga 100 haise full mark rabo chiubo. Minimum scoring mark haise pass mark kumra mine, you have to score 20 percent above nang score thiu rabo chiubo in order to qualify for SSB ja. Chiuga GS question haira very fluctuating, unpredictable ka thiu thiu question haise ja. Siga kajao haise geography, economics ja, science, geography, economics, science, current affairs, history ja, haikumbo se bamme. Chiujiu GS ga most important subject ga aleng thiujiu science most important subject, because science ga 30 question wang chiubo. And also is very, question haise predictable thiu thiu-e. Siga niu agu main focus haise written ga ra English ga focus thiu-e. Chiujiu paja GS ga ra wang agu score se leverage thiu raleng science kambo chiubo, chiuniu wang polity kumbo, geography kumbo haise pagu syllabus se tam milo na, pagu question haise predictable thiu question ne, chiujiu agu preparation haise written ra chiu-e. Chiubam tadi, again, SSB panai written ne na, it's very much important to read newspaper every day. Newspaper se para bi mansang bamme. Haise agu most read paper sara newspaper agu CDS preparation leng ja. SSB leng di written di bi mansang bamme newspaper ra. Chiusira sir, SSB loilu sai nagu medical process ya dechiu kamlo details na dinkhai le. Conference day nai se, conference day nai se result din kulo sai, those who are selected ra mai se bam de rabo army camp ga ja, chiulo na select thiu mak mai sira paliu kila na wang gan rabo. Chiu sibo nai, sibo sai nai, medical process hao rabo, siga aliu gu kam rabo process detailing haise paliu army niu kamne, chiujiu sibo gu medical haise special medical board dijiu bamme, pagu SSB center ga ja, direct paliu na conference leng pagap, result pagap chiude, direct medical thiujiu tad taro mi rabo-e, CDS gu rijiu, ki leng medical leng kukla mane. Chiu siga, medical haise kam loilu sai, fit thiu mi sara wang lamne, sijiu calling letter tu khon bam rabo-e, merit list tu. Chiu bam tadi, medical ga in case unfit do sara, idi agu medical ga unfit do dibo. Sijiu palan sara within 42 days le tu report thiu lan le. Appeal medical board chiujiu bamme. Sijiu wang siga ai kam palan within 42 days ja. Chiu siga fit thiu mi sara loi mine. Chiu fit thiu mak sara review medical board chiujiu bam lame. Pin apply thiu lan rabo process, two chance pi lan ne. First stage ga loi mak sara ja. Chiu haise medical loilu sai merit list ga chiujiu calling letter si wang lan rabo. Si medical process se haise. Okay, chiusira defense officer entry leng se CDS kamakbo dede gu kakibo bam khalo? Defense sector ga officer entry ngao rabo se CDS kamakbo wajiu kalo me. Idi nda rai ra kumbo entry se simakge. Din theng tha tha khang da aliu kami da do do di sikhang me di. CDS gu entry gu makbo gu, UPSC niu conduct thiu makbo technical entry dijiu bamme. Doctor, are direct NEET kumbo tha bam sara pagu equivalent percentage khang sara direct SSB attend thiurabo ja. Chiuniu engineering gu ngao rabo, silo padlan jiu wang NCC di bam kala me. NCC ngao ra mai se certain certificate B and bamme paliu len ja. Certificate C, grade C, ji B and bamme. Chiujiu haise, haimai ra written exam aliu CDS tha tha lam na pira. Paliu gu criteria se mark se paliu len pine. Mark haise sa paliu gu engineering ngam ma sara medical ngam ma paliu gu require mark haise paliu niu direct SSB entry ga rabo, SSB ngao luniu paliu select thiu so phase thiu rabo, SSB process haise without written exam direct rabo. Chiusira sir, SSB center ga nang 5 days chiu bam khai de chiu din de sa. Chiusira si bam ga nagu experience share thiu khailo. SSB 5 days bambo wan ga se aliu meng bamrabo se army gu quarter ga, army gu area ga bamrabo chiujiu. Chiu meng bam ga tida khuga di feeling se tamsin lubo wang-e, paliu gu discipline gu maphuibo ga. Asira paliu gu how they do things jiu structure thiubo ga feeling different se. Khuga direct ai gu civilian life ga wang makga tida direct ainiu youngster gu ma ngao jiu army ga wan man paga gu feeling se tamsinbo, discipline thiu, imak leng thiubo. Khuga feelings di wang chiujiu. Meng sira bambo ga aroiniu SSB kam ga di aroiniu North East chiujiu aroiniu lang me chiu khao mi rang a meng bam me chiujiu gu experience se. Meng bambo ga feel thiu wara chiujiu ai aroiniu di meng bam mai challenging, adventurous thiu excitement di wajiu khao me chiujiu paliu meng bam kambo ga process, examination process kumbo kambo ga, like, paliu gu test kumbo kambo ga, masra ai aka pheng maidung jangbo ga meng jiu, tin jiu coordinate thiu rabo hina si, I mean, friend circle involve thiubo, masra paliu gu tiu kasabo, paliu gu disciplinary activities se, ai ngaokhaibo ga tu motivate thiubo, kamkhai kaning diang mo si di si kumbo di pale, chiujiu gu experience sara, meng bam aka pheng maitu, meng ngaokhaibo, katang tang maitu ngaokhaibo, masra kakikibo activities kambo ga, khuga alive thiubo, morale boost thiubo, kamkhai kaning mo suna si di, SSB center meng bam sara wang diang wang diang hai. Chiusira, sir niu di kulu social activities lam di kasia di mine, chiujiu competitive exam thamai khangkhat niu preparation di kam ma dola, chiu sia, haise kasembo exam ma se sijiu. Chiulu sira social activities lam di, as ai tadpad maksing niu mai wang di sui maksing di sa, chiu di bamme. Chiu siniu social activities lam si di tad, chiu maksara arik le par leng di manage kam chiu bambo si dechiu ha, dechiu katang social lam sui misa dechiu katang gu preparation effect thiulo chiu se dinkhailo. Yo, aliu chamana social business, social activities ga di involve thiu thiu rabo-e. Chiu bam tadi, any experience, competitive exam ga ngao ne chiu sara aliu haise competition ga ngao ne chiubo aliu ngao thiu aliu conscious thiu di keng bamme. Pama social activities ga se aliu gu competition ga ngao sara, it's, agu time se value haise competition ga focus thiu rabo, agu ngamkam ga focus thiu rabo-e. So, most of the social activities haise agu purpose nai align thiu mami sara agu tiengkam ngamkam tu effect thiubo di wajiu kha bamme. Pama competition haise competition in the word itself ja, singani pon machang agu knowledge increase thiu rabo, sharpen thiu rabo leng haise apawan se, most of the time se situ bira di keng bamme. Chiu social activities kumna di jaorabo di, certain stage ga di wang di wang rabo-e, chiu bam tadi, most of the time social activities ga ra deviate thiu luniu agu focus thiu haise, valuable thiu di mani khai-e. Pama social activities aliu unnecessary, not necessary to our preparation ga ai in depth thiu hao mi sara, agu focus level, agu intention haise down thiu mi thiu mi. Palamra competition ngao ha stressful thiu san thiu-e, stressful, always finding excuses not to pursue, wajiu tu discourage kathiu di wajiu kha bamme. Chiujiu, ai social ga meng mingle thiu mi sara chamai wajiu kha tam competition jang jao mami di wajiu kha adao rabo-e. Siga exposure ngao ga tu da aku ngao thiu na discourage rabo, masara atu doubtful thiu rabo, in term of stressful thiubo ga meng ngao jiu atu doubtful thiu rabo di wajiu kha exposure machik ma masara agu ngamkam ga deviate thiu mak di keng bam chiu bamme. Chiujiu competitive exam ga ngam mi sara every day discipline si bam mak di pathao tai. Chiujiu every day point na kha, point na kha kam bam kam bam tan tan rabo. Chiujiu ai social activities ga meng jao hao mi sara 2, 3 weeks, 1 weeks makum se agu focus haise, agu mental focus haise deviate thiu san thiu mi thiu pagu agu ngam kama ki lamjiu, takhai mi, takhai mi, chiujiu, sibo ngajiu physically involved thiu mak tadi social media di tukhai ra bam mine. Social media di social gu ngam kha hini, sikum ga ai wan mi sai agu mentality, agu target haise, agu focus level haise, narrow down thiu mi thiu mi. Pamra competition haise mi duga, mai kam ga bam wa tingkum madai mi wajiu kha, kam dedicated kathiu di wajiu kha mi. Sai gu factor haise di, di san di we. Social ngam ma watbo ga di gu ra pageng ga bam wara tane, spiritual kum enlighten thiu raleng kum church kum ra tare tane, kum tadi unnecessary which is not helpful for us. Agu ami pum ga maksai agu brain power reduce thiu rabo, agu dopamine haise, agu excitement haise, agu focus level haise kakibo gu tien kam na ai mai enjoy thiu na wang agu ngam kawang focus thiu, arai pak na thiu pun chang me. Lamna agu brain, agu emotion haise, social activities ngam meng na agu focus thiu rabo gu hormone se dopamine thiu bam me, English ga se, kamai bam chun haise. Social ga meng jiu ai enjoy thiu mi sara, wang chiki ga ai wang lo na, arai pak hai bam wang chun, kamai bam chun, wang drain thiu wang wang me. Sigu energy se recap thiu la ne, 2, 3 days kum haise invest thiu ham ra. Siniu agu competition ma kazao mira, it require lots of mental energy, focus, discipline, pin gasu social gu activities ga ra, agu time table ga suit thiu mak na, over involve thiu sara, wajiu akhuga disrupt thiu, agu focus ga di, agu dedication ga di, agu discipline ga di affect thiu wajiu kha mi siniu. Social activities kum ra, ai leng agu time table suit thiu jiu, fulu na join thiu kunu we di mi social activities siniu. Manipur ga most backward, India ga di most backward society thiu di bo khatdi Manipur ga di most backward society mo thiu peng gasu wajiu khuga di, D P ri gu mukung ga phone sa, it's a very hard thing to say, khuga di, agu mental na agu discourage kathiu bo wajiu kha di, khuga pale, chiujiu kumbo discourage kathiu bo wan ga, agu strength atu pikhai bo jiu spiritual gu lad, Bible gu lad bam ga, like, through everything, through God, everything is possible, kati ulad bam wajiu kha tu, ai depress thiubo, chariu bam gen thiubo wan ga, atu anchor thiu kha rabo Bible verse midi wajiu kha khuga bamme, amu chariu bam gen thiubo wan ga, alung chariubo wan ga, atu discourage thiubo wan ga, ai failure, repeated failure maksara kam kibo ga, agu ga faith bam rabo, aleng haisi, chiujiu success rabo, chiujiu agu faith thiu rabo haise. Bible gasu na khuga motivate thiu, inspire thiu, wajiu kha khuga bamme. Chiujiu every activities, everything kam kibo ga, i Bible ga depend thiujiu every day with daily activities ga Bible maksara chariu thiu, spiritual kumbo se, agu soul tu alive kathiu haise, kumbo tingkam si kambo ga, atu tingkum wajiu kha tingkiu bam mi tan tadi, chiujiu khe muna tu wajiu kha distract rabo, society ga di, phone ga di, agu friends circle ga di, atu discourage maksara atu distract thiu rabo ga, chiujiu spirituality ga involve thiu mibo ga wajiu kha tu, npui kamjibo ga di, guide kathiu wajiu kha mi, haisiniu competitive experience ma hina, Bible khatdi spiritual ga involve thiu rabo haise, keng bam sang bamme chiujiu maning tao-e. Chiujiu competitive exam haise thabo ga, keng bam mai ti, we must be fearless. Aina kambo ga akhunga believe, faith si bam lujiu, kampingbo lung makjiu, aina kamsang jine, kamlu ne chiujiu, agu faith bambo fearless rabo, changam kadibo, kamlo maksara mai, kamjiu kumakbo hard thingjiu, kamlo chiujiu iniu competitors nadi challenge thiu-e iniu. Paramra aliu gu society, most of the society, aina kambo ga aliu human weakness pen gasu, aina kam ngam kalabo maksara kungjiu kumibo maksara kam ngam tang kalabo tu maning jiu ai, atu mathiu discourage thiu mi di kengjiu bamme, thiu bam tadi, kambo hinaga fearless thiujiu, kam kibo ga, Tingwang natu kha kani tu di malume, haise. Chiusira kanambo ga sir tu thank you e, nanggu CDS na exam tha kapakbo experience, chariubo, amanbo, aliuleng nanggu share thiukhai mide maksai, mai hina lengdi geng karabo wajiu niudi speech di pikhai mide, thank you e, chiujiu raijiu dinkhai ni-e, khatdi tuhoi haise aliugu sir gu story kengkhai lujiu, competitive exam tha bam maidung leng ronna makge haise, school kiu bam maidung lengdi, maksai college kiu bam mai, tamtambo business kam bammai lengdi tamtambo mai hina leng. Ainiu kambo kam hinaga chara khuga mangiu khai raijiu kam misai, success thiu lune chiubo si thainai sir khuga niu proof bamde, pa haise ji ma tiu makjiu aripa bamdadi, kakheng thiubo jao maksai khatni wangtang lu lakge, chiujiu pakhuga malumbo faith khat bamjiu pa, kakheng thiubo nai pamjiu pa, aripajiu chiu kam wang wangga pa success thiu-e chiubo si mai hina de thainai ngao khai ngao bamde. Chiujiu chara khuga mangiu khailujiu, ai hard working plus malumbo, chara khu malumbo jaojiu kam bamme sai, aliu Liangmai community gadi IAS officer, UPSC maksai CDS tamtambo officer niu phuiting pad mirabo-e siniu, sir gu footpath kawibo thainai aliu ngao kalubo si aliu follow kamne kam khe, chiujiu mai hina tu dinkhai ni-e. Thainai aliu gu interview ga aliuniu question sir khuga maniu khaiboga, mai hina niu asaibo question niu maniu khai tangsai wirabo-e, haidi sikhai ni, haibo lamgadi sikhai ni-e chiubo bam saira personal thiu bidi wangjiu adao khaijiu maniubo di sui-e chiujiu sir niu de suijiu bamme, khatdi sir tu thonkiu-e, chamai sang sang niu sir tu adaojiu nang dechiujiu haibo exam si clear thiululo chiujiu sir gu experience lamga maniu kanime chamai watjiu bambo-e chiu bamdadi, aliu Sign TV gu saidungniu sir tu adao khaine chiu wan-ga, aliutu chunuijiu wangjiu adao khaibo pen gasu thonkiu-e chiujiu paopad khailan. Chiusai kanamboga sir tu best of luck chiujiu dinkhai ni-e, wanglan rabo gu future ga, gu training tadkiu rabi tadi maksai katam tambo hinaga success thiujiu, thainai success thiu bambo kumjiu thiulanjiu maksai, tuhoi nang chara khuga mangiu khailujiu success thiulubo kumjiu future gadi chara khuga mangiu khai tanda i angam daone chiujiu chara khu diu pan mi makjiu chara khuga mangiu khai tanlujiu, chiujiu success thiusan thiusanbo thiu milo khatdi Liangmai zan gasu tuhoi nang CDS pass thiu-e chiujiu bamme chiubojiu changam kam wanglan magadi Liangmai zan leng kam madi sanjiu phungwangbo piu thiulo chiujiu wish thiukhai-e kanamboga. Ke kanamboga haibo video phuikhai mai mathiutu thonkiu-e chiujiu dinkhai ne, khatdi thainai aliuniu sir tu interview lukhaibo kumjiu, katam tambo mai interview di lukhai kanime bamme sai comment thiukhailo, hanatu di lukhai maksa, lukhai sai aliu king ni-e, hana gu story di king ni-e, phadi chiujiu success thiululo chiumai niu gu makum gadi bam karen bam rabo-e, aliuniu sitang mak bamdadi siniu hanatu di lukhailo, lukhailo chiubo si comment piwang khailo chiujiu dinkhai-e.